Kitabu cha Isaya, muryango wa 49. Muhumiki wa Bwana, mstari wa kwanza. Nisirikizani enwi at'u a visiwani, hegani masikiro genu musirikize, enwi makabila ga at'u mario kure sana. Bwana waniiha kula ndanini mwa mama, na akinihadza dzina rangu. Iye wahenda kanwa kangu kakale here mushu wa kurya, wanifitsa kahi za kivurivuri cha gandzare, na akinihenda nikale here muvwi udzionolwa. Kidza akinifitsa kahi za thakare, akinamba, "U muhumiki wangu Israeli, ambaye kahi za uwe ndagerwa nguma," ela nikiamba, "Nidzadzithabisha bule. Dzahumira nguvu zangu bule bila faidha, ela ujeri wenye Bwana andanipa hachi, ela zawadi yangu ina Mulungu wangu." Vikara Bwana waniumba hangu ndanini mwa mama, nikale muhumikiwe, wahenda vivi kwamba nimuudze Jakobu kwakwe, na ili Aisraeli makundzumanyike mbereze kaheri, mana Bwana adzanipa ishima na Mulungu wangu adzakala nguvu zangu. Ye Bwana anaamba, "Mimi sindakuhenda ukale muhumiki wangu, ili uzinule mbari za Jakobu na kuaudza at'u a Israeli mariosala thuthuthu. Ela nindakuhenda ukale mulangaza kwa o at'u mario si Ayahudi, ili uhirike wokolwi wangu kila hat'u duniani." Bwana mukomboli na mueri wa Israeli anamwambira vivi iye av̱udhwaye ni anadamu. Ye adziyemenwa ni mataifa, ye ariye ni muhumiki wa athawali. Athawali mandaona na mandarungarara, abomu nao mandadzizanya hatha vidhangu vigute ts'i, kwa ut'u wa Bwana ariye mwaminifu, yani iye mueri wa Israeli ariyekutsagula. Mstari wa 8. At'u a Sayuni mandaujwa mudzini. Bwana anaamba vivi, "Wakathi wangu uriwokubalika ndakudzigidzya, kahi za siku ya wokolwi ndakwaviza. Nindakuika t'o, na ndakukumboza ukale kilagane cha at'u aa, ili kuyudzya t'o yo ts'i, iriyokala yanongwa-nongwa na kuaudzira enye. Waambire afungwa, 'Kalani huru,' na o mario kizani waambire, 'Mbolani mulangazani.' Mundapata chakurya cha kuthosha k'anda-k'anda za ngira, na hatha dzulu za virima virizhokala k'avina kit'u. K'amandakala na ndzala hedu kihu, k'amandapigwa ni luv̱utho lwa dzoho lwa nyika hedu dzuwa, mana iye aoneraye mbazi andaalongoza, na kuahirika k'anda-k'anda za matso ga madzi. Nindahenda mirima yangu yosi ikale ngira, na ngira zangu bomu zosi zindanulwa. Lola, mandakudza kula kure, angine mandambola kula kwa vuri, angine mtserero wa dzuwa, na angine kula ntsi ya Misiri." Kuko dzulu mulunguni nakuimbe kwa furaha, ntsi niifwahirwe, na mirima ilute mimiro yambe. Kwani Bwana adzafariji at'ue, na andaonera mbazi o at'ue marioteswa. Ela at'u a Sayuni manaamba, "Bwana adzahuricha, Bwana adzahusahau." Vidze mwanamuche anadima kumusahau mwanawe ang'waye, na asimonere mbazi mwanawe wa kumuzhala? Idzaho iye anadima kusahau, ela mimi sindamusahau bule. Lola, nidzakuchora kahi za magandza gangu, kutazo zi mbere zangu kwenda-kwenda. Anao manadza haraka, na ao mariokwanonga-nonga na kukuhenda gandzo, mandauka makuriche. Nula matso ulole pande zosi, ana osi manakundzumanyika hamwenga na kukudzirira. Ujeri wenye here niishizho, Bwana anaamba. At'u osi mandakala here mapambo, na undadzipambira here bibi harusi. Idzaho wanongwa-nongwa na kuhendwa gandzo, undadzala at'u hatha ukale k'uthosha, na aryahu mariokunonga-nonga mandakala kure. At'u mariozhalwa wakathi wa kuombolezako undaasikira manaamba, 'Hat'u hano ni hathithe, fup'e hat'u habomu zaidhi ha kukala.' Ndo undenena kimoyo-moyo na kuamba, 'Ni h'ani ariyenizhalira ana ano? Nafwererwa ni ana, na nikikala sidima kupata angine, nikihalwa mateka na kuhirikwa kure. Vikara ni h'ani ariyearera ano? Lola, narichwa haki yangu, ano were ma hiko?' Bwana Mulungu anaamba vivi, 'Lola, nindawanula mukono wangu kwa mataifa na kuganulira makabila ga at'u bendera yangu, nao mandaanula ana enu a kilume maaike lagani, na ana enu a kiche maaike vituroni. Athawali mandakala babazo a kukurera, na malikia ao makale mamezo a kukurera. Mandakuzamira hatha vidhangu zhao vigute ts'i, na kurilamba vumbi ra nyayoni mwako, nawe undamanya kukala mimi ni Bwana. Kidza o manikuluhirao mimi k'amandaibishwa bule.' Vidze mashujaa manadima kuhokwa vit'u madzizhovihala mateka? Hedu mateka a mut'u mukali manadima kuokolwa? Bwana anaamba vivi, "Ujeri wenye hatha o mateka a mashujaa kidza k'amandahalwa, na o mateka a mut'u mukali kidza mandaakolwa. Mana ndaheha na iye ahehaye nawe, kidza ndaakola anao. Na o makuonerao ndaarisa nyama yao enye, na mandanwa milatso yao enye, na marehe here mut'u areyavyo divai. Kidza anadamu osi mandamanya kukala mimi Bwana ni mwokolio, na mukombolio ni mwenye nguvu zosi wa Jakobu."